دونیا نفرت از عیسی مسیح شاگردأن. اگر دونیا از شومأن نفرت بدأره، به یاد بأورید کی قبل از شومأن از من نفرت دأشتی. اگر متعلق به دونیا بید، دونیا شمره مثلٚ خو کسأن دوست دأشتی. اما به دونیا تعلق نأریدی. من شمره از دونیا انتخاب بوکودم، بخاطرٚ انه کی دونیا از شومأن نفرت دأره. کلامی‌یی کی شمره بوگفتم به یاد بأورید: غلام از خو ارباب بزرگتر نییه. اگر مره آزار بدییدی، شیمی امرأیم هطو کونیدی. و اگر می کلام بدأشتیدی، شیمی کلام هم دأریدی. اما همه‌یٚ ا کارأن می نامٚ وستی شیمی امرأ کونیدی، چونکی اونی کی مره اوسه کوده، اون نشنأسیدی. اگر نمو بیم و اشأن ا حرفأن نزه بیم، گوناهی نأشتیدی. اما الأن هیچ بهانه‌یی برای خوشأنٚ گوناهأن نأریدی. کسی کی از من نفرت بدأره، از می پئرم نفرت دأره. اگر اوشأنٚ ره کاری نوکوده بیم کی به جز من کسی نوکوده، گوناهی نأشتیدی. اما الأن با انکی او کارأن بیده‌ییدی، هم از من، هم از می پئر نفرت دأریدی. اطویی‌یه کی کلامی کی در خوشأنٚ تورات بمو ثابت ببه کی از من بی‌دلیل نفرت دأریدی. اما چون او پشتیبان کی از طرفٚ پئر روانه به بأیه، یعنی روحٚ راستی کی از پئرٚ ورجه ایه، اون خودش می وستی شهادت دهه. و شومأنم بأید شهادت بدید، چونکی از اول می امرأ بید. ا چیزأن شمره بوگفتم تا از راه بدر نیبید. شمره از کنیسه‌یأن بیرون کونیدی. حتی زمانی فأرسه کی هر کی شمره بوکوشه، فکر کونه کی خودای خدمت بوکوده. ا کارأن کونیدی، چونکی نه پئر شنأسیدی، نه مره. ا حرفأن شمره بوگفتم تا وختٚ اونٚ انجام فأرسه، به یاد بأورید کی شمره آگاه بوکوده بوم. اوشأن از اول شمره نوگفتم، چونکی خودم شیمی امرأ بوم.